Digga digga intiri bonne meese nu Kafatse televizhiin hayidhu sondu nu saata bona tsaratsen yeke yeke woriya um'a woyna bi taani Adimas Phexroos da taani abtiduniti. Pirofesera Biraani Naggi 2017 Itophiye ente nantine daraje bokise boqe um'ise fatanis Bonge Yuniversiti dani ko doomisen. Wore atu kenere kilile taate dansi qabe daaka ko hayboto. Federaale timirte ministira Biraani Naggi, debubo yaafa wodho satsende kilile kililis aqiso saabi Dokter Injiner Nagaash Waageshi, Bonge Yuniversiti pirezidaanta Dokter Degela Ergeni, mitikile rise mestedadere maaregane maabiraawe kilasterisi manka zorisazi timirte biire halafaazi naazi Alamaw Zawudisi daaka yeka yeke timirte ministirendi meese meese kiite halafendi Bonge Yuniversiti dani fatanis ko doomisen. Ere saaten timirte ministirazi Pirofesera Biraani Naggi obsen wosane tamaare nayindi bato yaane baare ariyisi aakisi wonta woddosi Itophiiri ontsiri imi obto shencha fatanisko mini kitito shencha nashen. Pirofeserazi Biraani Naggi ko fatano sendiri ontsane maadhisen wuxxeeta woyo shencha didhisen. Kililis aqiso saabi Dokter Injiner Nagaash Waageshi ko badani qa tamaare nayindi fataniri baas tatise nencha hapha be'i ko ontse wuxxeetiri kitito shencha elqisi ontse wuxxeetiri ko maadhisen. Hare ente nantinne daraje boqe issa kadisen fatana bozba 23, 10nne dooza 2017 Itophiye inti qa doomi 3, 11nne dooza 2017 boniri imiso seris nashenna bi kilile timirte biire halafmazi Alamaw Zawudi ko 19,127 tamaare nayindi fataniri uto sheris elqisi endi qa 9,758 tamare nayindi maabiraawe saynisen eri gaxa qazakko 9,369 tamare nayindi medhisen saynise timirten patana woso shirisko nashi gammenderi onthe wuxxeta kadise iyezen. 537 miiliyone biri qa beshshe gijen gixisen moodele nantinne daraje timirte keetisi timirte ministirazi Pirofesere Birani Naggi Miraabe Oome zooni Jemi katami qoddani maaraqisi domisen. Wore atu kenere kilile taate dansi qabe attum dorjay kadakako hayboto. Jomi katami 537 miiliyone biri qay kaameren gixisose moodele nantinde darajje keeta gixisa doomisennes kesembe. Pirofesera Birani Naggi Jomi katami gixisose moodele nantinde darajje timirte keeta miya keemi aqosende na'a yeeta tamaaro shencha muma dano shencha phonnoses gisembe. Timirte keeta isse ente sheeni gixiso shencha phonnoses nashathi 537 miiliyone biri qay kaama kesennes pirofeserazi goch kesembe. Timirte keeta isse ente sheeni gixisi wuro shencha aafa ophi kitito shencha phonnoses Pirofesera Birani Naggi timirte keetin tamaaroshe na'endi boqe deqiri koyitisoses kesembe. Kilili mitikkile rise mestedaderazinne dambe maaberaawe kilastere gaathathazi timirte biiretoy halapmazi naazi Alimi Zawudi gixisose moodele nantinde gaatha besto shencha maqe boken imiri hizbendiri phono shencha phonnoses kesembe. Timirta geytisose na'iri eese boken 2016n tophi doomi enti koole birane wolqa isso miiliyone biri qay kaame bira kicisi gaaxe sumi feeshennes naazi Alimi ersesembe. Hizbendine yeka yeke atsendikko bira kicisenneri 250 miiliyone biri qay kaama kicisathi maaxaafa dukkiso shencha bira hake sumi de'ennes naazi Alimi kesembe. Kilile taati qay imisenneri 88 miiliyoni qay kaame bira timirte na'endiri phono shenchane nantinde darajje maaxaafa timirte ministeri qay efkar woo shencha isse aahine isse biihine kicisa timirte na'endiri imiso shencha phonnoses naazi Alimi gisembe. Zina gi kititoshe shuchcha bokkenneri wottin wooshe na'iri tooya imo shencha duuqa keemo shencha timirta maqe bokken wosha tuuko shencha phonnoses naazi Alimi kesembe. Timirte keeta miya keemi aqqose phoore sheeni timirte bote gaatha aakiso shencha phonnoses nashathi gixisa doomisenneri wuro shencha onthe gaatha ga'oshencha phonnoses naazi Alimi kesembe. Oyaafa wodhos qat oome zooni astedaderazi naazi Geetaachi Keni nashen wosa timirtte keeta gixissoseri zoonesheni de'en timirtte keeten dishi qay darajja yekiten boken gixisoses goch kesembe. Timirtte keeta gixisa doomisenda wuroshencha zoone astedadera koytennes gaaththa gawoshencha phonnoses naazi Geetaachi goch kesembe. Faynanse boke kiite sumi bestoosi irtendisi tatisi 2018 enti miniko kitito shorisi Debubo yaafa wodhos atsende kilile faynanse birako arsisen. Birako 2017 enti kiitisi woshi beyi 2018 kiite elqe sumiko mankabe usendine habtiko bongi zorten. Woreya tukenere kilile taate danskabe atum dorqayqa dakako hayboto. Faynase damb sumi mine amrara kaaloshencha hizbende gaaxa danoshencha phonnoses kesembe. Gubaya zine feesha 2017 bajete ente elqa wursethi irporta efkar woy ake boken zorra ga'ennesne ocendiri wosha imennes kesembe. Riporte zorrendishi amene ontseri wursethi minsoshencha feeshatha folende sumi maate boka utisennes goch kesembe. Boqiri besenencha isse faynase elqa riporte dambe sinisoshencha yeka yeke sheeni yekitoshencha phonnose phonen kiitende elqa bonsoshencha taate faynasane astedadere sira'ata kaaloshencha phonnoses kesembe. Kilili pablike gaaxane faynase wolqa yimmitoshencha irta woshteninche yeke boken gurupa medhoshencha elqa omphiri phonnoses imisose boka dijitalen gaatitoshencha isse boqe kiite gaatha goch kesembe. Sheeni saalose sira'aten dareje sumi de'en minthoshenchane kaaloshencha xillitoshencha gamme dambe sumi saala woshtoshencha gibire gaatha minthoshencha koytisoses arsisembe. Gammerko gamagamisen gaanne saate bokis ga'en qooshe oociri bicha amoshencha phonnoses nashatha qooshane eletirike siraata kogoshencha phonnose dhaame boka tatsoshen phonnoses kesembe. Madiriki gamma kicisennena kilile faynasane biire toy halafena athena Wosanecha Maatiyoosi qoloshencheri qay goshoshencha wolqen kititoshencha dambe boken kititoshencha koytisoses kicisosena gijende sumi onthe kiita kititoshencha limaate kiite sumi feeshoshencha phonnoses kesembe. Taate kiitende boken kiititoshencha wosen bajetane faynase qay saata laagi kesoshencha kiititoshenchane phonnoses athena Wosenecha taate faynase irporta tatsoshencha phonnoses kesembe. Kilili kititoshencha onthe elqa omphen hizbendiri limaata goden phonoshencha qarisose gija taata imen boken omphi kesoshencha bire sumi feeshoshencha kiite wolqa kititiri sumi mica laagitoshencha elqisennes halafena tatise bokki de'en onthendi zorra omphen boken ga'ennes nashatha onthe xabaye boken amoshencha imisen gidete boken elqiti kesoshencha onthe maata laagitoshencha boken kesoshencha phonnoses kesembe. Wursethi taata ganchabe eese bokkane ganchke kiita giditoshenchane taate kiitendis laagitoshencha bokka omphi kesiri phonnoses oocisoshencha phonnoses arsisembe. Gubaya zina aqi 2018 bajete ente bokka omphine wottin bishtanthe aqe kiite sumi zortennes goch kesembe. Catti worade isseren 11 doze sheni 1.3 milene birqa beshe kiita kaye gutilendiri imisenerisko nashen worade darajen mankabe usendine habtiko zorten. Woreya tukeneri Catti worade taate danskabe dakako hayboto. Catti worade kiitane ariye saage xaafe keeta gutilende kiite medhise bokayin keeri bokis gizhe tal ane imis woshise kiite de'en darajisko gamaggamiko woddosi kiite elqisi issa woshiri mankabe osindine habti zoren. In madirikiko worade kiitane ariye saage xaafe keeti nantinne halafmazi naazi Adin Keetiko zoriri tatisen oyne sanadako giddisen. Worade sheeni gutilendi kiite godis kadisiri kititen kiitane 2017 enten 11 dooze sheeni katamane gaxariko 671qa beshshe gutilendisi darajjay kiitako qari kiite goda kadisenerisko nashen. 2013qa doomi 2017 Boniri nante kilasteri atti Midire Gennetine Rencha Boobi kilasteri 2496qa beshshe kiita kaaye gutilendiri 1003 hektariqa beshshe gaxare goshe wostisi goshiri kadisosheris imisenerisko baare irportane giddisen. 2017 enti 11 dooze sheeni 1.3 miileniqa beshshe bira kiita kaaye gutilendiri tal'ane imiseneris nashen halafmazi 1.8 miilene biriqa beshshe qaza kiita medhiri waanniqa eqeneriqa imisenerisi besen naazi Adini baare sanadane elqendisko issa nantayeziko giddisen. Eren um'isi tal'isi woshiri kiita mini kititi tal'isi imane gutilendi gijisi shakiqa um'i baas laamoshencha boka bese kiita mini hamoserisko nashen. Darajjayisen gutilendiri tal'a imi gaatsisi danoshencha kiitiko qaroshencha wuxxetane habtoshencha tunkitike maadane kaalane qarosherisko nashen. Yestisen faxe gaatsa imi tooya kadisen faxe kiitisi poti moodela kadisen qabalendis medha naagiso seris Catti worade faxe xaafe keeta nashen. Faxe keeta 2017 ente kiitisko madireka manka be'osendine habtiko be'en. Daakako hayboto. Zore madireka kaalisennabi worade nantinna qisane ibire be'os xaafe keete halafmazi naaze Alemaya Abaatiko faxe kiita ontse boken potoshencha issa kadi kitita koytiso serisu yezi mine mashtende diqe limate worisi gaatsi mirdane yeka yeke barendis wokkisane naagise kiita wuxxetis eboyri naagisos yezen. Isse isse atsende daani bestosi gutse ilqis neytsi hizbendis issa woshi faxe medine kiita wuxxeta um'isendendisi galati ende misala yekendi kaaloshencha oocen. Naazi Alamayiko mashtende diqe limata faxe kiitiri baqa kadiskada gamme gaanne diqiri siga de'en kiitabe iyezen. Geyto saaten hayyosi hayiqa eqoshencha yestisen ashtendisi dane bokkisi aakisi gamme faxe teqoamendi imi tunkitike diqisi keelisosh iyeziko baare ilqa imen. Worade taate keytisane Bilxiginne Parte xaafe keete halafmazi naazi Katami Kafaliko badaniqa bestos polabe iyezen mankendisi saata imkada tatisi faxe kiitisi gola imi kititoshencha utisen. Taten faxe gaatsisi imi moodela kadisen qabalendiko medhiri faxe ariyatsendi qabale ukurendine manka be'osendi isse dooze sheeni moodela kadisiri mirqa koytisos iyezen. Geytos inendiri kadisos maadisi mintsi boqiri kadosh minane ontse geytis toka naagisos iyezennabiko worade faxe xaafe keete halafmazi naazi Buzay Qoccitiko faxe keeti ashte giddise boken madireka maanendi giddisen oociri naazi Buzayiko hantse wodiyen faxe teqoamendi darajen ashte irta kaayes utisi gaatsa koytos atsendi indani gaatsoshencha nashen. 2017 ente hizbendis issa woshen faxe medine kiite irporta worade medinisi kaaliso saabe naazi Tolosa Irgaasi baris okkisane kayise ariyatsendisi kaaliso saabe naazi Mangistu Hayiliko erencha han endine inendis kiitis kaaliso saabe naazi Wondimagenya Abaatikko giddisa ere sumiko zorten. Ere keeze kiite boken ontse qa ga'en qabalendiri shilimaatako imisen. Ere madirekiko meese meese worade ukurendi faxe ariyatsendi qabaliqa woyen manka be'osendine yeka yekendiko dani madireka ma'en. Meesen nu Televizhin hay do sondo. Hansa boneri yeke yeke woreya intin bonson intinne habta dena bitan Adimas Butrosda. Eqe nu porgamane habti dene iza xaafen diggen.